Boozhoo akina. Niin Gimiwan indigoo, makwa indoodem, Gaa-miskwaawaakokaag indoonjibaa, Waadookodaading dash indananokii. Noongom inga-dazhindaan bezhig ganabaj ge-gikinoo'amawegwaa gigikinoo'amaaganiwaag. Ezhi-ayaayang ingii-izhi-wiindaan. Mii onow aanind gegoo ge-izhi-gikinoo'amawangwaa gigikinoo'amaaganinaanig da-dazhindamowaad ezhi-ayaawaad. Giinawind gekinoo'amaageyang aapiji gidaa-apiitendaamin ezhi-ayaawaad gigikinoo'amaaganinaanig. Giishpin gikenimangwaa ezhi-ayaawaad, giga-gikenimaanaanig ge-izhi-gikinoo'amawangwaa endaso-giizhik. Noongom giga-dazhindaamin aanind ikidowinan ge-gikinoo'amawangwaa gigikinoo'amaaganinaanig da-dazhindizowaad ezhi-ayaawaad. Miinawaa gidaa-dazhindaamin ge-izhi-gikinoo'amawangwaa iniw ikidowinan. Gikinawaajibii'igan giga-aabajitoomin da-gikinoo'amawangwaa gikinoo'amaaganag da-dazhindizowaad ezhi-ayaawaad. Inaabin gichinikaaning, gikinawaajibii'igan wezhibii'igaadeg. Giwaabandaan gegoo imaa mezinibii'igaadeg. Nenaaniwan iniw genookakakaagin namanjinikaang miinawaa gichinikaang. Namanjinikaang akeyaa ozhibii'igaadewan ezhinikaazowaad ningikinoo'amaaganag. Awenen ozhibii'igaade. Mii imaa naamayi'ii waabandaman owiinzowiniwaan: Minogiizhik, Akiizhigookwe, Makwa, Migizi-opwaaganikwe, miinawaa Ikwens. Awasayi'ii giwaabamaawaag aya'aansag. Minogiizhik ogii-onaabamaan iniw aya'aansan ayekozinid. Mii gaa-izhi-agokiwasang imaa gikinawaajibii'iganing. Giwaabandaan owiinzowin, Minogiizhik, miinawaa giwaabandaan ezhi-ayaad, ayekozi. Wiin ezhi-dazhindizod da-ikido "Indayekoz." Akiizhigook dash, mii a'aw gaa-onaabandang i'iw "Nimino-ayaa." Ogii-mikawaan iniw aya'aansan mino-ayaanid. Gaye wiin gaa-izhi-agokiwasang awasayi'ii owiinzowining. Mii go naasaab gaa-izhichigewaad Makwa miinawaa Migizi-opwaaganikwe. Wiin dash Ikwens gaawiin mino-ayaasiin. Gaawiin ganabaj mashi ogikendanziin da-ikidod "Ninishkaadiz." Mii wenji-aabaji'angwaa ingiw aya'aansag. Ogii-nandawaabamaan iniw aya'aansan ezhinaagozinid naasaab ezhi-ayaad. Mii ezhi-gikendang ge-aabajitood i'iw. Giishpin nishkaadizid gikendanzig da-ikidod "Ninishkaadiz," odaabaji'aan iniw aya'aansan ezhinaagozinid. Mii ezhi-agokiwasang imaa awasayi'ii owiinzowining. Baanimaa dazhindamang gidaa-wiidookawaa a'aw Ikwens da-ikidod "Ninishkaadiz." Endaso-giizhik daa-aabadad yo'ow gikinawaajibii'igan awashime aabiding. Ganabaj daa-aabadad maajitaayeg endaso-gigizheb miinawaa giizhi-wiisiniyeg. Baanimaa niwii-dazhindaan nawaj ge-inaabadak yo'ow gikinawaajibii'igan da-gikinoo'amawegwaa gigikinoo'amaaganiwaag. Giishpin nitaa-ojibwemosig, gaawiin oga-gashkitoosiin da-dazhindizod ezhi-ayaad gigikinoo'amaagan. Mii wenji-aabajichigaadegin iniw mazinibii'iganan, ingiw aya'aansag. Abinoojiinyag odaa-mikaanaawaan i'iw mazinibii'igan ezhi-ayaad, atood gikinawaajibii'iganing edawayi'ii owiinzowining. Booch dash da-ozhibii'igaade ezhi-ayaad. Baanimaa ani-nitaa-agindaasowaad, oga-aabajitoonaawaan miinawaa iniw ikidowinan. Ganabaj baanimaa gidaa-giishkizhaanan iniw mazinibii'iganan, ikidowinan eta da-ategin. Mii ezhi-agindamowaad ingiw abinoojiinyag, ani-apenimonodawaasiwaawaad iniw aya'aansan. Giishpin bakaan ani-izhi-ayaad gigikinoo'amaagan, maanoo odaa-aanjitoon wezhibii'igaadeg gikinawaajibii'iganing. Inaabin, gaawiin geyaabi mino-ayaasiin a'aw Migizi-opwaaganikwe. Ani-maanendam, ogii-aanjitoon wezhibii'igaadeg gikinawaajibii'iganing. Mii ezhi-gikenimang gigikinoo'amaaganinaan bezhig mino-ayaasig. Miinawaa a'aw Ikwens gaawiin geyaabi nishkaadizisiin, meshkwad dash mino-ayaa. Agwajayi'ii dash gikinawaajibii'iganing niswi aya'aansag ayaawag. Niswi gegoo dash ozhibii'igaadewan: ningoshkokaa, ninishkaadiz, miinawaa nindaakoz. Mii onow niswi nawaj ge-aabajitoowaad gigikinoo'amaaganag mesawendamowaad da-izhi-dazhindizowaad ezhi-ayaawaad. Gaawiin nitam waabanda'adwaa gigikinoo'amaaganag yo'ow gikinawaajibii'igan onzaam niibowa ikidowinan gidaa-aabajitoosiinaawaan, ingoji go niiwin gemaa go naanan eta. Omaa ingii-aanikebii'aanan niin dash wiin ge-izhi-gikinoo'amawagwaa ningikinoo'amaaganag yo'ow. Akawe, waabanda' gikinawaajibii'igan da-mikaadizowaad gikinawaajibii'iganing. Mii sa imaa namanjinikaang wezhibii'igaadeg "awenen" odaa-mikaanaawaan owiinzowiniwaan, gemaa go omazinaakizoniwaan giishpin gii-mazinaakizwadwaa. Waawiindamaw waa-dazhindameg ezhi-ayaayeg. Gaawiin apane "nimino-ayaa" gidaa-ikidosiimin. Nawaj gidaa-ani-gikendaamin ge-izhi-dazhindizoyang ezhi-ayaayang. Gagwejim gigikinoo'amaaganag ezhi-ayaawaad. Gidaa-miigwechiwi'aag dash bebezhig nakwetaagoyan. Gaye giin gidaa-wiindamawaag gigikinoo'amaaganag ezhi-ayaayan. Gaawiin giin ganabaj gidaa-aabajitoosiin "nimino-ayaa". Gegoo bakaan aabajitoon da-gikenimadwaa gigikinoo'amaaganag giishpin nisidotamowaad. Giizhi-dazhindameg ezhi-ayaayeg bebezhig, gidaa-waabanda'aag mazinibii'iganan. Mii onow mazinibii'iganan waa-aabajitoowaad gikinawaajibii'iganing. Ishpayi'ii yo'ow mazina'iganing giwaabandaanaawaan naanan mazina'iganan. Bezhig ozhibii'igaade "nimino-ayaa", "nindayekoz", "nindaakoz", "nimaanendam", miinawaa "ninishkaadiz". Miinawaa mazinibii'waawag ingiw aya'aansag. Maada'ookiin iniw mazina'iganan bebezhig. Ganabaj "nindaakoz" nitam gidaa-miinaa a'aw waadabimad. Wiin gaa-miinad i'iw mazina'igan daa-ikido, "Nindaakoz." Miinawaa daa-aakoziikaazo. Mii wiin ezhi-miinaad iniw waadabimaad onamanjinikaaning. Gaye wiin azhigwa eyaang i'iw mazina'igan daa-ikido, "Nindaakoz." Wiin gaye daa-aakoziikaazo. Bebezhig daa-izhichigewag ingiw gigikinoo'amaaganag biinish bi-azhegiiwewijigaadeg gimazina'igan. Mii ge-izhi-aabajitooyan iniw mazina'igaansan bebezhig. Gigikinoo'amaaganag nawaj ojibwemowin oga-aabajitoonaawaan agindamowaad iniw mazina'iganan, miinawaa oga-wenda-minwendaanaawaan izhi-mamaandaawichigewaad. Baanimaa giizhi-odaminwaadameg iniw mazina'igaansan, gigikinoo'amaaganag odaa-agokiwasaanaawaan iniw mazina'igaansan gikinawaajibii'iganing, edawayi'ii owiinzowiniwaang, da-waabanda'iwewaad ezhi-ayaawaad. Baanimaa bebezhig oga-wiindamawaawaan wiijaya'aan ezhi-ayaawaad. Gikenimadwaa ezhi-ayaawaad gigikinoo'amaaganag, gidaa-dazhimaag bebangii. A'aw Minogiizhig ikido, "Indayekoz." Gidaa-gagwejimaa, "Gigii-te-nibaa na dibikong? Aaniin wenji-ayekoziyan? Giwii-o-anweb ina?" Anooj gidaa-gagwejimaa da-wiidookawad da-ayekozisig, gemaa go da-ani-mino-ayaad, da-ani-minwendang gashkitood nawaj weweni da-gikendaasod. Mino-ayaawag dash ongow Akiizhigookwe miinawaa Makwa. Gidaa-gagwejimaag wenji-mino-ayaawaad, giishpin gegoo wii-wiindamawaawaad wiijaya'aamiwaan. Aakozi dash Migizi-opwaaganikwe. Gemaa go inenindizo aakozid. Gidaa-gagwejimaa gaye wiin giishpin ge-anwebid, gemaa go giishpin mashkikiiwikwewan wii-o-mawadisaad. Wiin dash Ikwens nishkaadizi. Gidaa-gagwejimaa, "Aaniin wenji-nishkaadiziyan?" Gemaa go, "Gegoo na giga-wiidookoon da-ani-nishkaadizisiwan?" Gemaa go gidaa-wiindamawaag wiijaya'aan ezhi-nishkaadizid a'aw Ikwens ge-izhi-booni'aawaad. Anooj gidaa-gikinoo'amawaag gigikinoo'amaaganag ge-izhi-doodaadiwaad giishpin gikenindiwaad ezhi-ayaawaad. Mii o'ow bezhig gegoo ge-izhichigeyeg aapiji menwendamaan. Gidaa-mazina'iganikem. Aabajitoon gidaanginigan, gemaa go gaye gigaagiigido-biiwaabikoons, da-mazinaakizwadwaa gigikinoo'amaaganag. Bebezhig gidaa-wiindamawaag gigikinoo'amaaganag bakaan da-izhinaagoziwaad. Aabajitoon "kaazo" ganoonadwaa. Mii ge-inadwaa, "Aakoziikaazon, aakoziikaazon," mii ge-izhi-mazinaakizwad. Gemaa go "maanendamookaazon", "ayekoziikaazon", "nishkaadiziikaazon", awegodogwen misawendaman ge-izhinaagoziwaad. Aabajitoon iniw mazinaakizonan da-mazina'iganikeyan wiijiiwaasiwadwaa gigikinoo'amaaganag. Ganabaj gidaa-mazina'iganike megwaa wiisiniwaad, gemaa go odaminowaad agwajiing, zhingishinowaad gaye. Ishkwebii'igaade yo'o mezinaateseging aanind gegoo waasamoo-asabiing ge-mikaman ge-wiidookaagoyan ani-mazina'iganikeyan. Mii yo'o ganabaj ge-izhinaagwak gimazina'igan. Gaawiin aapiji zanagasinoon da-agindang awiya. Giwaabamaa a'aw Naawigiizhik. Ayekozi. Ozhibii'igaade dash i'iw ge-ikidod wiin madwe-agindang: "Indayekoz." Awasayi'ii dash Niizhoogaabaw ayaa. Zegizi. Ozhibii'igaade "Ninzegiz." Ingii-wenda-wenipanendaan ozhitooyaan yo'o. Ingoji go 2-diba'igans eta ingii-izhi-mazinaakizwaag ningikinoo'amaaganag. Gaa-izhi-atooyaan iniw mazinaakizonan ginwaako-gakakaang miinawaa gii-ozhibii'amaan "Indayekoz" miinawaa "Ninzegiz." Mii iw azhigwa gii-naabibii'igeyaan ani-ozhitooyaan yo'o mazina'igan. Omaa giwaabamaag nawaj niizh gikinoo'amaaganag. Gidagaakoons minwendam. Ozhibii'igaade "Niminwendam." Miinawaa Gizhibaasemakwa nishkaadizi. Ozhibii'igaade "Ninishkaadiz." Bebezhig gidaa-aabaji'aag gigikinoo'amaaganag ge-izhi-mazinaakizwadwaa da-waabandizowaad mazina'iganing. Aapiji oga-minwendaanaawaan waabandizowaad mazina'iganing. Mii waa-izhi-minwendamowaad i'iw mazina'igan miinawaa waa-ani-minwendamowaad agindaasowaad. Madwe-agindamaw gigikinoo'amaaganag gimazina'iganiwaan. Gidaa-bagidinaag da-gagwe-agindamowaad gaye wiinawaa. Giishpin gashkitoosigwaa da-agindaasowaad, oga-ani-gikendaanaawaan ge-ikidowaad nisidawinaadizowaad ezhinaagoziwaad. Naabibii'an dash iniw mazina'iganan ge-izhi-giiwewidoowaad gidabinoojiinyag. Mii sa imaa endaawaad ge-izhi-agindamowaad miinawaa ge-izhi-agindamawaawaad ogitiziimiwaan. Bakaan aya'aag dash da-dazhimaawag. Giishpin gii-ozhitooyan i'iw mazina'igan, gaawiin daa-zanagasinoon aanjibii'aman. Inashke, ingii-aabajitoonan iniw niiwin mazinaakizonan ishkweyaang gii-aabajitooyaan. Gaawiin dash geyaabi niin nindazhindizosiin. Gaawiin ozhibii'igaadesinoon "Ninishkaadiz" gemaa go "Nindayekoz." Meshkwad dash wiinawaa da-dazhimaawag. Gidagaakoons giwaabamaawaa. Ozhibii'igaade "Minwendam a'aw Gidagaakoons." Iwidi bezhig dash ozhibii'igaade "Nishkaadizi a'aw Gizhibaasemakwa." Mii go naasaab wezhibii'igaadegin awasayi'ii, Niizhoogaabaw miinawaa Naawigiizhik dezhimindwaa. Baanimaa dash nawaj ani-nisidotamowaad ge-izhi-dazhimaawaad bakaan aya'aan gigikinoo'amaaganag, bakaan gegoo da-ozhibii'igaadewan. Giminwendam, ginishkaadiz, minwendamoog, nishkaadiziwag, wegodogwen mesawendaman. Ishkweyaang gii-kikinoo'amawagwaa 5-biboonagizijig, apane ingii-ozhitoon bezhig mazina'igan dezhimindwaa ningikinoo'amaaganag ezhinikaazowaad. Endaso-mazina'iganing bezhig gikinoo'amaagan gii-ayaa miinawaa owiinzowin ozhibii'igaade miinawaa "indizhinikaaz." "Gimiwan indizhinikaaz." "Gidagaakoons indizhinikaaz." Gwekibii'aman, baakiiginaman, "Gizhibaasemakwa indizhinikaaz." "Naawigiizhik indizhinikaaz." Mii gaa-izhi-wiidookawagwaa ningikinoo'amaaganag da-gikendamowaad ikidowaad "indizhinikaaz" miinawaa da-minjimenindizowaad anishinaabewinikaazowaad. Geget aapiji ogii-wiidookaagowaan da-gikenindiwaad ezhinikaazowaad. Gaawiin niibowa ikidowinan gidaa-dazhiikanziinaawaan nitam waabanda'adwaa gigikinoo'amaaganag yo'o. Aanind eta, niiwin gemaa go naanan gidaa-dazhiikaanaawaan. Baanimaa gikendamowaad iniw naanan ikidowinan wenipanakin, gidaa-dazhiikaanaawaan nawaj ikidowinan. Mii ono aanind ikidowinan ganabaj ge-aabajitooyeg: bakade, jiikendam, minwendam, gashkendam, noonde-nibaa, giibaadizi, wiisagendam, zegizi, minomanji'o miinawaa goshkokaa. Endaso-gikendamowaad iniw ikidowinan endazhiikameg, gidaa-gikinoo'amawaag nawaj niizh. Oshki-mazina'iganan gidaa-ozhitoonaawaan bagidinadwaa gigikinoo'amaaganag wiinawaa da-mazinibii'waawaad iniw aya'aansan. Mii ge-izhi-wiidookaagowaad da-ani-nisidawinawaawaad aya'aan ezhi-naagozinid naasaab wiin ezhi-ayaad. Mii onow aanind gegoo ge-aanike-inakamigakin giizhi-gikinoo'amawadwaa gigikinoo'amaaganag iniw zhayiigwa gaa-waabanda'inaan. Gidaa-aabajitoonaawaan ikidowini-mazina'igaansan. Gidaa-odaminom "Gidaa-aandab giishpin." Gidaa-odaminom "Daanginan." Miinawaa gidaa-ani-gikenimaawaag aya'aag ezhi-ayaawaad dibaajimowining. Mii onow ikidowini-mazina'igaansan. Mii o'o mazina'igaansan aabajitooyan da-ani-gikendamowaad nawaj weweni iniw ikidowinan gigikinoo'amaaganag. Anooj da-inaabadadoon onow mazina'igaansan. Gidaa-agindaanaawaan. Bakaan aya'aag da-dazhimaawag dash. Inaabin namanjinikaang ishpayi'ii. Niin nindazhindiz ozhibii'igaadegin indayekoz, nindaakoz, nimaanendam. Meshkwad dash wiin dazhimaa gigichinikaaning dabasayi'ii, ozhibii'igaadewan ayekozi, aakozi, maanendam gaye. Gidaa-odaminom "Minjimendan." Giishpin neniizh izhi-ozhitooyan onow, gwekiginameg dash, gigikinoo'amaaganag odaa-nandawaabandaanaawaa niizh naasaabibii'igaadegin. Miinawaa apane da-aabadadoon weweni da-wiidookaagowaad gigikinoo'amaaganag da-minjimendamowaad onow ikidowinan. Mii onow naasaab iniw mazina'igaansan gii-wiindamoonaan ishkweyaang da-aabajitooyan da-mamaandaawichigewaad gigikinoo'amaaganag. Apane ingoji da-atewan onow mazina'igaansan, gashkitoowaad gigikinoo'amaaganag da-aabajitoowaad. Odaminowin aawan yo'o, "Gidaa-aandab giishpin." Zhaaganaashiiwinikaade "Where the Warm Wind Blows." Mii yo'o odaminoyaang nindabiwining da-aabajitooyaang ikidowinan gaa-bi-oshki-gikendamaang. Bezhig awiya naawayi'ii ayaa ezhi-waakaabiwaad apabiwining wiiji-aya'aamiwaan. Da-ikido "Gidaa-aandab giishpin" wiin naawayi'ii eyaad, miinawaa bezhig ikidowin ezhi-ayaad, dibishkoo yo'o: "Gidaa-aandab giishpin maanendaman." Inashke wiin naawayi'ii eyaad maanendam. Bezhig eta wayaakaabinid maanendamoon. Giishpin awiya naasaab ezhi-ayaad, da-aandabiwan gaye wiin. Bezhig apane apabiwin oga-manezin. Wiin nitam da-wiindamaaged. Baanimaa weweni gikendamowaad yo'o odaminowin, gidaa-aanjitoonaawaan. Gaawiin giin memwech gidaa-dazhimaasiiwaawaan. Maanoo gidaa-ikidom "Nindaa-aandab," gemaa go "Daa-aandabi," miinawaa "Daa-aandabiwag." Booshke giin ge-inaabadak. Miinawaa yo'o odaminowin "Daanginan," gemaa go "Daanginigen" izhi-wiinde yo'o odaminowin. Gidaa-agokiwasaanan gidikidowini-mazina'igaansan nabagisagong. Awiya ezhi-ayaad ikidon, dibishkoo go "minwendam." Gikinoo'amaaganag oga-gagwe-daanginaanaawaan i'iw mazinaakizon mazinaakizigaadeg gaa-ikidoyan. Inaabin a'aw eshkibagwaande'od. Odaanginaan i'iw mazina'igaans waabanda'igaazonid awiya gweshkokaanid. Gaawiin gwayak wiin izhichigesiin. Ingii-ikid "minwendam." A'aw maanaande'od wiin gwayak ezhichiged. Wiin odaanginaan i'iw mazina'igaans waabanda'igaadeg awiya mino-ayaad. Wiin maanaande'od bakinaage. Baanimaa ani-gikendamowaad yo'o odaminowin weweni gigikinoo'amaaganag, gidaa-bagidinaag wiinawaa da-wiindamaagewaad. Bezhig gigikinoo'amaagan da-wiindamaage, neniizh ezhi-gagwe-daanginaminid wiin waandamaaged ekidod. Mii ezhi-wiidookawadwaa gigikinoo'amaaganag nawaj da-aabajitoowaad onow oshki-ikidowinan. Mii yo'o nawaj bezhig gegoo ge-izhichigeyeg gidabiwiniwaaming. Da-gikenimaawag aya'aag ezhi-ayaawaad dibaajimowining. Ingii-ozhitoon bangii mazina'igan wii-agindamaan, wii-ani-gagwejiminaan ezhi-ayaad awiya. "Makoons!" izhi-biibaagi a'aw Chi-bines. "Makoons! Dibi eyaagwen nindanimoshish," ikido Chi-bines. Miziwe ogii-andawaabamaan iniw odanimoonsiman a'aw Chi-bines. Gaawiin ingoji ogii-mikawaasiin. Mii iw apii ge-giizhi-agindaasoyaan, gagwejimagwaa ningikinoo'amaaganag, "Aaniin enenimeg ezhi-ayaad a'aw Chi-bines?" Geget daa-maanendam, owani'aan iniw odanimoshiman, odayishan. Gaawiin daa-mino-ayaasiin, ganabaj daa-mawi, ganabaj babaamendam. Mii booshke wiinawaa enenimaawaad ezhi-ayaanid. Miinawaa gidaa-gagwejimaag, aaniin ganabaj ezhi-ayaagwen a'aw makoons? Zegizi na? Mino-ayaa na? Bebakaan giga-izhi-nakwetaagoog. Bezhig ganabaj da-ikido, bakade, gaawiin endaad ayaasiin, gaawiin awiya odashamaasiin, bakade gosha. Awiya bakaan ganabaj daa-inendam, minwendam. Geget sa gii-pagidinaa, babaa-ayaa noopiming, geget daa-minwendam a'aw animoshish. Anooj gidaa-izhi-nakwetaagowaag gigikinoo'amaaganag. Gidaa-bizindawaag bebezhig miigwechiwi'adwaa gaye. Niibowa gidaa-ani-gikinoo'amaagoog gigikinoo'amaaganag weweni bizindawadwaa. Mii o'ow ishkwaaj gii-ozhitooyaan da-waabanda'inaan ganabaj ge-aanike-inakamigak, ge-izhi-aabajitooyan i'iw gikinawaajibii'igan. Gaawiin eta gidaa-aabajitoosiin da-gikenimadwaa gigikinoo'amaaganag ezhi-ayaawaad. Bebakaan daa-inaabadad miinawaa i'iw gikinawaajibii'igan. Omaa nawaj naanan genoo-gakakaagin ingii-dagosidoonan. Weweni da-izhi-waabanda'agwaa ningikinoo'amaaganag endaso-giizhik ge-inanokiiwaad. Inashke, Minogiizhik ayekozi. Wiin dash oganawendaanan apabiwinan noongom. Makwa dash mino-ayaa a'aw. Wiin apane oganawaabamaan iniw diba'igiiziswaanan, wiindamawaad endaso-diba'iganek. Migizi Opwaaganikwe nishkaadizi a'aw. Wiin oga-maada'ookiinan ozhibii'iganaatigoon noongom. Akijigookwe miinawaa Ikwens, bebakaan inanokiiwag gaye wiinawaa. A'aw Migizi ingii-miinig niibowa ikidowinan, wii-waabanda'inaan. Mii onow aanind gegoo ge-gikinoo'amawadwaa gigikinoo'amaaganag nawaj weweni wii-kashki'ewiziwaad da-dazhindizowaad ezhi-ayaawaad. Niwii-madwe-agindaanan wewiib. Chi-ayekozi, wawaanendam, chi-jiikendam, onzaamaapi, gagwaadagendam, maanendam, misidawinaagozi, agadendam, gagaawinaweyendaagozi, zhiingenjige, gotaaji, onzaamigidaazo, agadendam, gotaaji-naanaagadawendam, apiitenindizo, maanendam, wayekwaayendam, misawendam, gashkendam, noondendam, gizhaawendam, bigiskaade, goshkokaa, ishkendam, agaji, miinawaa bakade. Mii o'ow eshkwebii'igaadeg nimezinaateseging. Mii onow aanind gegoo ge-mikaman waasamoo-asabiing wii-wiidookaagoyan da-mazina'iganikeyan. Nashke o'ow nitam. Mii onow niizh ge-izhi-mazina'iganikeyan aabajitooyan Microsoft Word. Giga-wiidookaagon agindaman onow da-gikendaman ge-izhi-ozhitooyan bebakaan dinowa mazina'igaansan ge-aabajitooyan gidabiwining. Dabasayi'ii dash ozhibii'igaade ge-aabajitooyan gidaanginiganing gemaa go gigaagiigido-biiwaabikoonsing da-mazina'iganikeyan. Ingii-aabajitoonan eta go iniw dinowa apps wii-mikaman giishpin aabajitooyan gegoo Mishiimin wendinigaadeg. Apegish gii-minotawiyan miinawaa gii-minwaabandaman gii-ozhitooyaan. Apegish dash wii-wiidookaagoyan ani-gikinoo'amawadwaa gigikinoo'amaaganag da-dazhindizowaad ezhi-ayaawaad. Miigwech bizindawiyeg. Mii iw.